Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, yalvbán nø angwà nal 16 lvbán wà lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán taq rø vdu we gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq, bvnyà barvmi 12 tut, 13ciq, 16ciq kèní 19ciq. Vkàngpèá nà taqkèní dvgá vsvng shvngbe svng kupgar we gvray màvl. Nà jón nònggùn pùngbàng nø døngman lòngò nv̀mlat mvpv́ng íe. Nàí nø í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe svng øp lúne wae. Mòngkà níciq, Roma shvt tut 26ciq kèní 27ciq vdùng taq nø vjú røtshì shvla dø tiqdvchá kadø vjú røtshì ràì we svng nøngmaqí mvsháì we ínìgø, shànshér pvlacè angí ni nvgøp í shǿn mvngut nì we dòngnøt rvlà kàí shǿn na dvbvnge wae. Mòngkà shø̀mciq, Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 24ciq kèní 30ciq vdùng taq nø Vkàngpè Yesuí nø muqlàng múngdàn nø rvmá hv́ng koná taq dvyø̀ wu nò we nvng vbónge wà kà shvbóng mvshǿl taqkèní shvngøt dètúì we mvshǿl tá lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dvyø̀ shvlá nvng shvleba shø̀nò mvshǿl kà shvbóng svng vrá tiqkvt tá lú nìe. Nøngmaqò mònggàn nøngmaq cúnshaqe we lvpat taqø shvla lòng nvng màshvla lòng nø kadvgvp gø tiqdø v̄le wa lòng svng vsháshaq íe. Gvray nø shvlá vtv̄ng nvng mvkok dvdí shóngnøt dv̀nzø̀ng pè íe wa lòng svng mòngkà kèní shvngøt dètúìe. Gvray nø nøt yv̀nge, dvsházā mvkok dvdí tubøm shóngnøt lòng nøngmaq bashaq vsvng rìí cíngrv̄l lú nì we mvdv̀m téwa shǿn mvtǿmshì dv́ngte gwaqe. Shvdún mvlúnshì dv́ngte teqe wa lòng svng shá lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesu shø̀n we kà shvbóng mvshǿl taq dvyø̀ shvlá wu nò pè nø kagǿ íe. Vpǿì we vpèmènvm chv̀ngmaq, Vkàngpè Yesu Kristu ang góng kaq svng tvnùò nø shø̀n kà íe. Koná nø mònggàn rvgaq yachv̀ng íe. Shvleba shøn wu nò pè nø Satan pè kaq svng shǿn mvyǿ kà íe. Shvla we dvyø̀ rì nø muqlàng múngdànò angcø angcè rì í nø shvleba shøn angshí nø Satanò angcø angcè rì kaq svng tvnu nø shø̀n kà íe. Zv̀ngá lap wa we nø lv̀ngdø̀m angni taq kàngélv́m lòng svng shǿn mvyǿ dang íe. Zv̀ngá lap tuq lung dvgvp shvleba svng svmìí wv́llv́m í longe wae. Vrá nø v̄m svng mv̀ng nø Vkàngpè vzá taq zv́ng bǿòe wae. V̄m vbǿ shvrvt rì nø muqlàng dvzv́r rì íe. Shvla rì nø màshvla rì dvhøq vdùng v́lrà ìe. Inìgø angmaqò màshvla we vjàng laqyà nøt vjàng laqyà rì svng lin nø cv́n dvgøm lúnlv́m dvpvt nø mø̀í. Angmaq nvng tiqdø a lì we ínìgø angmaq taqkèní shvbóng shvmvtshì nø cv̄nshìlv́m nø mø̀í. Zv̀ngá lap wa we lv̀ngdø̀m angni taq kàngélv́m lòng nø jø̀ngjǿng nì v̄le wa kà íe. Kagǿ ínìgø yalòng yv́ngkèní lutshì lúnlv́m màvl wa lòng svng gø Vkàngpè Yesuí akvt dø kà shvbóng mvshǿl taqkèní shvngøt dètúìe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, tvlíng lúne. Vrá nø tvlíng lúne wa we taq ang dvjà ku èshø̀n lú ngò dvgvp shvleba nø v̄m vbǿ bǿn mvdaq. Inìgø vsvng dvpvt nø màshvla vsvng rì vwv́ngshì lún nø shvla we vsvng rì bǿn lúne. Wervt Vkàngpè Yesuí nø v̄m nvng shvleba tiqdø zv̀ngá lap høqshaq shini laqyo wa kà íe. Nøngmaq svng shvngøt dvtú we nø nøt yv̀ng ràe, kv́mnøt v́lràe wa kà íe. Akvt dø í we màshvla pv̀nrì svng dvshé lúnlv́m dvpvt nøngmaq nø vjú røtshì ràe. Kadø íe wani, kadø vjú røt ràì we svng nøngmaqí mvsháì we ínìgø shànshér pvlàcè a ngí ni Nǿnggøp mí shǿn mvngut ni we dòngnøt rvlà kàí shǿn na dvbvnge wae. Roma shvt tut 26ciq. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, nøngmaq vlǿmshàì lòng nø Vkàngpèá nà taqkèní dvgá vsvng shvngbe svng kupgar we gvray dvgá dø màvl. Nàí kà èratnò lòng svng màdu we pà v̄l ni ma. Bv̀nyà bàrvmi 12 tut 13ciq wa we mòngkà taq mvpv́ng angké vrá ngò tvrà íe. Vrá nø ya vní pv̀n nø shvrvt dvkøm rvtø̀ høqshaq tiq rá rá laq yò wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 30ciq. Shvngbe svng oqàng